ओ तागेरा निङ्वाॽफुमाङे सेवारो। निसाम् खाम् खत्रक्पा नु येत् साङ्लो खाम् फुत्लुङ्गि पेगि। कक्फेक्वा तङ्नाम् निस्सेहाङ्मा सनारुङ् हयङ्किल्लिङ्ओ वयिरो। कक्फेक्वा तङ्नाम् निस्सेहाङ्मा सनारुङ् हयङ्किल्लिङ् 2080। लुङ्मेन्दिङ् उःछिङ्। थिम्बेहाॽ, बिक्रम तङ्बे 2080 सिसेःक्ला 28 नाम्ले थिम्बेओ ताःमा, 29 नाम्ले साक्मुरा वादेःम्मा सेवा। बिक्रम तङ्बे 2080 कक्फेक्वा 1ले सिमिक्लुङ् सनारुङ् नु मेन्छाम् याप्मि थिक्हुप् पोःङ्मारे फाॽआङ् येत् नाम्धुङ् लाधुङ् सेमि सेवा। थिम्बेबा तुम् तरेबालाम्बा थिम्बे सुनाहःन्। किरात साम्यो थाःक्कु मुहिङ्गुम् अङ्सिमाङ् लिङ्देन् आत्मानन्द सेॽइङ् नु मुहिङ्गुम् अङ्सिमामाङ् साम्बा पबित्रहाङ्मा लिङ्देन्सिलाम्बा नो मुॽइ थाःमा। नु बाहेन् येन्ने थिम्बे कुनुम् थाइङ्रे फाॽआङ् सावा येहाङ्, येत् नाम्धुङ् लाधुङ् सेमि सेवा नु सोसोरिक् पाघेन् सेवा केबोःङ्बा तेन्ओ थिक् लाङ् हेन्छिङ् येत् हेन्छिङ् थिक्किप्आङ् येत् सेमि हाःन्छिङ् पोःङ्बा नु सोसोरिक् पाघेन् तेन्ओ निस्सेहाङ्मा सनारुङ् हयङ्किल्लिङ् पोःङ्बा। तङ् हिबा कक्फेक्वा तङ्नाम् निस्सेहाङ्मा सनारुङ् हयङ्किल्लिङ् 2080। थिम्बे केबोःङ्बा तेन् देउमाइ पाङ्यक् लुङ्खाङ्, खत्रक्पा नु माङ्सेबुङ् 3, फुत्लुङ्गि, इलाम।